Buena tarde. En o capítol de hue d'Aprende Aragonés con Totón aprenderemos o preterito imperfecto d'indicativo. O preterito imperfecto en aragonés remata en -aba ta os verbos d'a primera conchugación, plegaba, en -eba ta os d'a segunda, feba, y en -iba ta os d'a tercera, adubiba. Imos a veyer agora un eixemplo con a primera conchugación. Imos a prener d'eixemplo o verbo plegar, que ye llegar. Yo plegaba, nusatros plegábanos, parar cuenta que ye en n y no en m, tu plegabas, vusatros plegabaz, él plegaba y els plegaban. En a segunda conchugación imos a pillar o verbo fer. Yo feba, nusatras fébanos, esdrúchula y dimpués con n, tu febas, vusatras febaz, ella feba y ellas feban. D'a tercera conchugación imos a veyer o verbo adubir. Yo adubiba, nusatros adubíbanos, tu adubibas, vusatros adubibaz, él adubiba y els adubiban. Parar cuenta, como en os atros eixemplos, en a primera d'o plural y en a segunda d'o plural, adubíbanos y adubibaz. Pero no ye asinas de tot, tenemos excepcions en os verbos ser, estar y haber, muito importants ta fer o compuesto. O verbo ser, estar se conchuga d'a siguient manera: yo yera, nusatras yéranos, tu yeras, vusatras yeraz, ella yera y ellas yeran. Con o verbo haber ye yo heba, nusatras hébanos, tu hebas, vusatras hebaz, ella heba y ellas heban. Atra vegada hébanos, esdrúchula, rematada en n, y hebaz, rematada en z. Agora imos a veyer si lo hez entendiu fendo istos exercicios. Traduce a o castellano istas parolas: yo comía, tú perseguías, él escribía, nosotras hacíamos, vosotros ibais, ellos eran, yo ordeñaba y vosotros hacíais. Tos dixamos 10 segundos ta que los faigaz. Si no tos parixe que siga guaire tiempo, siempre podez pausar o vídeo. As solucions son: yo minchaba, tu encorrebas, él escribiba, nusatras fébanos, vusatros ibaz, els yeran, yo muyiba y vusatros febaz. Fácil, no? Muit bien. Agora a continar practicando dica la semana venient, que continaremos con más exercicios y una nueva lección d'Aprende Aragonés con Totón. A plantar fuerte!